Kekhrie kepelemiako, Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune hau se pete petsoshüya we. Niepuu die puo rünyüshü khe. Tsaliko 130. Tsaliko 130. Jihova rhakelieu kemerü. He Jihova, a kesuo nunu n ki melieshü. Niepuu, a pfhe rünyücie. A mezhie melokecü pfheko n nie bu rünyüshütsü mu. Jihova, no kejo kemuko le terütuo ro, Niepuu, supuonie thalietuo ga? Derei vapie tsüliekevi n gei ba, mia bu n rhulieketuo la. A Jihova khre merü ba, a ruopfü puo khre merü ba, mu a puo die nu merü tuoya. A ruopfü Jihova pfhe baya, ruokhumiako teiso kepar pfhe kelho chü keba ki rei pfhe kelho kuo baya. O Israel, Jihova khre merücie, Jihova gei mia khriele khriethor tsütuo, mu puo gei we rhakelie ba phi, mu puo uko kejo kemu pete nunu Israel rhalietuo. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo, n za bu kemesau chüliecie. No tsiedo teiso kesa puo pie hieko tsü lashü. Bavüdo kevi hau pie hieko kelhou ba lashü. N kepelemiako bu theja hauha pie u vie chülie. Mu Niepuu, n kerüsuo tei hau nu kekrotho lalie kezhü la kethezie pie n tsüya. Kekhrie Niepuu, n ki chaya, no hieko rüguo lashü, hieko khruohi lashü, sidi Niepuu, kerüsuo bavüdo hauha bu nu theja tei puo chülieketuo la, a Niepuu, hieko khruoshükelie chücie di n ki chazhie. N ketho kerhei die phrüliete, hako ha la n pezie. Ketse nu n zhapu chüshü die, no sügei hie khruoshü, a Niepuu, siro n dieko rünyü mu kepu kekie ketuoko nu. Kekhrie Niepuu, n ki chaya, n lietho Doctor Kuvilie khruoshü, sidi hieko bu nu puo zhapuko geinu n sikecü sakeliemia chü phrecie di n ki chazhie we. A Niepuu, bavüdo hau nu hieko kenei, hieko nu suo horei se di n phi nu vor we. Hieko thepe tei puo nu lhoukecü la hieko nu tsopfhüya. Sizorei Niepuu, mia kekra vi sorho. Niepuu, no japie u kecü thejako se di n thezielie bakecü kelhou hako ha la n pezie. Kekhrie Niepuu, hieko bu nu n theja hako se di n phi nu vor di nu, n theziekeliemia chü phrekeliemia chücie di n ki chaya. Mara hanu Niepuu, no japie hiekecü hako le tsi le tsolie mo di, Niepuu, n thezie tsolie mo tuota ro, hieko rüguoshücie. Kekhrie Niepuu, mia huo thachü mezhie ba, mia huo tsopfhü bate. Kekhrie Niepuu, hieko tsopfhü, hieko nu suo, hieko kere pete Niepuu, no rüguoshü, rünyüshü mu sidi, Niepuu, hie pie kere hako ha geinu hie shü phra lashü, mu Niepuu, hieko chü penyi lashüketuo, hieko süsü merü di n za kizhie we. N theja kevi pie mia puopuo kecü chü penyishü mu Niepuu, tsoshükelie chücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu, kesie kejü chükecü themia kra phi bate we. Süko la rei hieko nu tsopfhüya, kekreilamonyü Niepuu, mia kekra n si tsolie mo di nu, kesie kejü ze kese bate. Hako ha mi zie nu vo latie Niepuu, hako ha la hieko nu tsopfhüya. Ngumezhie di Niepuu, hieko rüguoshü, mu ba hurei n si tsolie mo bakecüko rüguoshü, uko bu, Niepuu, kesie kejü ze keseta molieketuo no khruoshü bakelie chücie di n ki chaya. Niepuu, n sikelieko zo shierei mia kekra kesie kejü ze kese ba, hako la rei Niepuu, hieko nu suoya we. U zo, ukoe teigei vo di n ze ketelhe kechachie batatie. Derei hieko nu tsopfhükecü sü, n zhapu kechümia, Niepuu, themia puo tsa latatie. Niepuu, n zhapu chü kehielie kevi themia puo tsa latatie. Haikecüko la Niepuu, n ki chaya, hieko bu rheikecha theja, vi sorho bakecü theja, Niepuu, siro metsa mekhro di nu Niepuu, n za pu nu lhoulie kevi theja mengu di n za kizhie we, hako hapie hieko chü penyishücie. Hieko bu Niepuu, n za pu nu thu tuolieketuo. N thejako se di hanie ho chü penyilieketuo, hieko khrushücie. Bavüdo ha pie n peleshü, hie mhatho mhachü pete pie n peleshü di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Puotei hau la Ukepenuopfü pezie we, mha morokesuo ca kropuo se di kepesishütuo. Ca di zha puo nhie nu sede di, u kehou tsüphrü pete bu Ketho Die, keriekitho thuthe puo nunu sede di, teisonhie thuthe puo phrüsi pie u chatha chülie nu kecü se pesishüya. Ca kenieu, u kehou pede tsüphrü chükevor, Leithepfu kekrie, ca tsü zha mepfü sorou nhie, Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru va rükra bacie. Ca seu, u kehoue bavüdo mepfü die petewa kemo kecha tei puo bakelieu nu, nie kepelemiako nie mese nu, nie nei shie di zapu chükeshü peteko pezie we. Siro cierei Kohima Baptist Pastors Fellowship-e zha kerü petewa kemo kecha tei rhiekeshüu medzi di, u kehou bu, ca di zha kenie khise ba sorou nunu sede di, ca di zha se khise ba sorou ketso, bavüdo mepfü die petewa kemo kecha tei batuoya. Süla nko cie mhodzü petewa kemo kecha tei bakelieu nu, puotei mu thechü rhie kekreikeshüko medzi di, nie teiko selalie rei vi. Kecha nunyüko liro, kethezie pie Kepenuopfü tsücie, puotei kere donu rei, puo kehou bu puo zhapu chü mu puo rüsuo keba la. COVID-19 thepe nunu u rüguolieketuo daru vaccination pfhü se parkelie la. Ukepenuopfü tei mu kijü chüshü, mu sünu ketuo pete chüshü, themia rei puo rhi nunu chüshü, puo kekhrieko rükra di puo theziecie. COVID-19 thepeu rüse zhü zo, süla Ukepenuopfü bu ngukemezhie pie u tsü di, thepe hau chüpie uko therüshünu chakhe. COVID-19 thepeu geinu themia kekra kesiekejü chütazhie. Ukepenuopfü bu kesiekejü hako geinu uko yalieketuo la. U kehou tsüphrü kesiekejü chüketa kikruko la. Ukepenuopfü kinu kepar nuneu mu ngukemezhieu bu puo themiako ze balieketuo la. Thiethie vakra tsüyakezhako kemezhie bate, süla uko la cha mu Ukepenuopfü bu puo nuonuoko rüchüshü di, puo nuonuoko bu kekhoya balieketuo la. Kechükenyü la rüve rüvü chü morokesuoko puo kere ze kese ba, Ukepenuopfü bu uko rüguo se balieketuo la. COVID-19 thepeu la kerie tie nu ketha medical team, administration mu NGOs-ko la. U kehou tsüphrüko bu chü mo nu shierei, ruopfü nu shierei, tsiu u kele kemedo nu shierei, sürho mu thepfu di Ukepenuopfü zakie balieketuo la. U kehou tsüphrü mia nie se kezie ba mu huoniehuo kikru la cha bacie. Kecha teiki Ketho Die se chatha chülie kevi, Seyie Dze kenieu 7 puo nunu 14. Uthuo u kitie kinunu kecha teiko setatuo, zanuomia morei fellowshipko bu lavo kepekro krei motaketuo se kekhro lashüya we. We mia puopuo kecü u meseu nunu kecha tei hau petewa molieketuo le phreshütuo khe, sidi Ukepenuopfü bu puo theja kesa pie uko pete tsüshükelieu chü thienyü, nieko pezie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Uko pete rei vi sorho di keze Ukepenuopfü rüsuo bakecü pele. Uko kese kengu mota zo shierei, vor di kerüsuo nu, ciemelie kepekrolie re bata zo shierei, kecha nu huoniehuo va rükra, huoniehuo la kecha nu kekhoya bakecü süko rei se di kepesishü mu, uko chü vorzhükecü tuoi, keze di kepelemia chüyakezha zhorüli, kecha nu huoniehuo va rükra, huoniehuo dze lemedo ba zocie kecü, se di u tsüphrümia pete kelushüya, Ukepenuopfü bu kesorho keshürhei se pete tsü di, uko pete bu vi sorho di Ukepenuopfü zhapu chü bacie kecü, u kecha mu u kemengu we. Tsiedo uko keze di ketholeshü mehoshü kenyü liro, Romiako 8, mepfü 8. Siro Ukepenuopfü khrieyakezhako puo mharhüla kiekelieko la zo we, kehoupuo chü shierei u dze kevi la phrezokecü we si bate. A kekra die nunu rei phrüshütuo. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Ukepenuopfü ngukemezhie se uko ketsü. Ukepenuopfü kemerü puo puo nuo Jisu Khrista geinu se uko ketsü hau. Jisu Khrista za kiekelie khe, Jisu Khrista pele di lhoutuota kecüko la zo we. Hau, mha kere nu shierei u kenei puo, mha kere nu shierei u nou chü pemvüshüyakecü, u khruohishüyakecü. Süla nu, tsiedo uko tsayieu bu surprised by hope. Ukepenuopfü kinu kevor kekhruo kekuo kemerü hau. Themia u zhie kejü chütakecü tei nu zo shierei, u hüshüyakecü, u nou chü pemvüshüyakecü, u bu huruo chütaya mokecü, u bu kemerü nyi bayakecü, uko tsayie hau nunu mehoshünyü. Thie pandemic, COVID-19 hau dze kepushü hau leshü liro, themia kekra ciewe hau rünyü rei metsü, rünyü rei u nyie, hau ngupie, lepie, rünyüpie, u dzüzikecü teipuo nu bate. Thie kijüu mehoshü liro, uko pete shierei stress, social distress, kijüu pete u dzüzi batakecü, kijüu pete u chamezhie batakecü. Mu kiüdi u chamezhie u dzüzi u kemerü jü ba ga mehoshü liro coronavirus, COVID-19 thepe hau la, mia pete rei u dzüzi u kemha, ki vor tuo shikecü, tei si mokecü, teipuo nu batakecü uko hau ngulie vi. Thie uko themia, u kele nu shierei, u kelhouzho nu shierei, ruopfü kelhou nu shierei, thie uko u kebu se batakecü. Morei thie chü mo kitsa uko kele nu zo shierei, hau, thepe hau, themia kekha se batakecü, themia bu hau mho mhale phralie si mokecü, u dzüzi batakecü teipuo nu ba. Ruopfü kelhou nu shierei mehoshü liro, mha u ketsokecü, u kevükecü, kiüdi haita mu. Kiüdi Ukepenuopfü kekhrie puo chupfükecü Kepenuopfü, kiüdi Ukepenuopfü puo nuonuoko kelashü mo mu. Morei kiüdi Ukepenuopfü puo kepelemiako kecha rünyüshü mo mu kecü, themia kekra hai di mha kekrei kekreikecü, u ketso bakecü teipuo nu rei bakecü ngulie. Hakemhie di thie uko, uko khe mhura mehoshü, uko kelhou mehoshü, hako hai voshü liro uko, mhapuo uko ne kete se batakecü kemhie, uko kemha chükecü kemhie, morei u rükhra chü di lhoulie rekecü, u keneiko rei pete pejüwakecü, themia bu mehumezhie di lhou batakecü, uko haikecü teipuo nu ba. Mha kekra nu thie thepe hau leshü liro, u kechü kedekecü, kesie, u mhodzü ki u chupfütakecü, hako ha leshü di themia u dzüzi u chamezhiekecü ba phitakecü ngulie vi. Thie kijü nu mehoshü liro hakemhie di mia pete, puorhi kekrei kekreikecü nu, u chamezhie, u süsü, morei u pie mesi bakecü, stress, themia kelhou gei ba setakecü, u nie u khrakecü, u dzüzi, u chamezhiekecü, themia kelhou gei ba phitakecü, uko hau ngulie vi. Themia kele dze phrüyakezhamiako pushükecü, themia kelhou gei stress, u mhakecü, u dzüzikecü, morei u nie u khrapfü batakecü, hakemhiekecü u kelhou gei ba pecha bata, morei hau themia kekhapfü pecha bata liro, themia u kelhou zhorüli rüdi votayakecü dze kropuo uko tsiedo mehoshünyü. Mu sü tsemetha, puo tsemetha themia, haikecü tei nu situation nu, ba pecha thorta liro, themia u dzüzitayakecü, u nou kemezhie batayakecü, worry, morei anxiety. U nou rülilie mokecü, sikecü bateya si. Kekrei puo liro themia, mhale pie u kemhakecü, ki latuo shi, morei michiekecü, u kepepfü di lhou batakecü. Haikecü overwhelmed. Haikecü thapuo nu rei bateya si. Themia mhale phralie motakecü, u concentration power hau le phralie motakecü, mhale pedelie motakecü, kikemhie morosuo shi, ki vo ro vi tuo shikecü, hako le pedelie re bateyakecü, sikecü themia kelhou gei vorteya si. Themia u mood swing, u nei seshü, u dzüzi se lashü, u cha mezhie se lata, u nou mese lashükecü, haidi themia u mood swing, u kele nu u rüdikecü, haikecü rei ze kese bateya si. Themia u nou rüpei rei mhata, mhakecüyo puo zorei u nou chü kekrüwa, mhakecüyo puo la zorei u nou u cha mezhie, u süsüta, u nou meyie mhaita, irritability, morei short temper, hakemhiekecü themia kelhou gei bateya si. Depression, uko depression sü pu phi puorei depression, themia kekra thie hau la nu depression nu rei batakecü. Kekrei puo tsemetha themia u thuo u le pejü teya si, low self esteem. Covid-19 positive bate, tsüsie a sü mhapuorei chülie lhote, vite, u cha kemezhie zote. Kesie, se di puo thela puo chükecü kemhie di, mhale batakecü, themia u thuo u pfhü pejü, u le pejü bateya si. Themia u kecü kekrie sekecü nu, mhatsü seta, moro u mevi mo di, u mesuo di, mhatsü rei lie mototakecü, sikecü tei rei nyi teya si. U kezhü keze teiko rei rüdi votakecü, ze pekra seta, ze lie motota, siezei seta, sie menuotota, ze zie seta, morei ze menuotota, ze setakecü, hakemhie di u kezeko rei rüdi voteya si. Themia kekra haikecü tei nu zu krie pekratakecü. Morei daru kecümiako, daru tsü pekratakecü, daru tsütakecü. Sada shikirei tsüyakezhamiako hako tsü pekratakecü. Kekreilamonyü hako se di u khruohikecü. Hako se di u dzüzi u cha mezhie bakecü sü overcome chülieketuo. Sü penyülieketuo. Morei sü rükra mo balieketuo la hakemhiekecü kelhou nu voteya si. Themia kekra u chü u mo mezhiekecü, mhimiakecü, u dzüzikecü, u kereko chükecü, u züdako, u ru nhieko chükecü, u mo rülilie mokecü, haikecü rei themia kelhou gei kra teya si. Themia u va puotou motakecü, sikecü rei nyi teya si. Mora kemhie di themia merünyükecü kemhie, u tsü meloukecü kemhie, u süsü, u cha mezhiekecü, haikemhie di, u kelhou u teiso metsülie motokecü, themia kelhou nu haikecü bateya si. Mu stress hako, themia u dzüzikecü hau nu ba pecha hai vokecü sie, themia u immune system, u kelhou u chü u mo geinu, u kekuo par di, kechükenyü khu penyülieyakecü sü teju teya si, sü taker teya si. A medical doctor mia zo mo, derei hako mhakesimia themia kelhou dze phrüyakezhamiako, themia hai voteyakecü, sikecü kropuo, se kezashü. Thie uko kelhou rei mehoshü tse metha. Puorhi kekrei kekreikecü nu uko, mha kekra nu uko kelhou stress nu batakecü. Lerü di mhapuo uko ne ketepfü batakecü. Kimhou puo u zepfü di sü cie palie re bakecü, kemhiekecü mha kekra nu uko kelhou sikecü ngulie vi. Kesia, u khe u mura u chükecü, kesia dzeko sishü di u cha mezhie u dzüzikecü, themia kekha se bakecü hako ngulie vi. Mu themia kelhou mehoshü liro, themia kelhou nu haitalie kevi sü mha kekra puo, puo ca nyi. Chü ziepfükecü nu haitalie vi zo. Derei uko Jisu dieko rei rükra kesashü khe. Jisu pushükecü, nieko, supuonie, puo nou kemezhiekecü la, puo teisozha puorei chü pekralie vi ga. Morei, nieko, u nou kemezhiekecü la, kedipuo nieko kelhou nu chü kerükrü selie vi ga. Nieko a pele balie. Nieko a gei, nieko kemerü sü, nieko kepele sü, bu puotou sü a pele baliecie kecü puo sü pushü. Ketholeshü nu mehoshü liro, Ukepenuopfü puo nuonuoko ki pushükecü, Filipiko leshü, Filipiko 4:4 mu 9 haki mehoshü liro, Ukepenuopfü ze keperokecü sü geinu nie nei si baliecie. Rommiako 5:11 nu mehoshü liro, Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista geinu nieko la chükeshüko lepie nieko nei, nieko nou mvü baliecie kecü pushü. Thesaloniako 5:16-18 nu mehoshü liro, puotei pete nu nie nei balie, nie nei, nie nou mvü, nie dzüzie balie, mu petewa mo di kecha chü Ukepenuopfü ki kekhruo cha kethezie se puo tsü si baliecie kecü pu. Rommiako 15:13 nu, Ukepenuopfü themia kemerü kezhathou zo kecü, hakoha le di puo thezie mu nie nei baliecie kecü pu. Kolosiko 1:11 nunu 14 ki, puotei pete nu kethezie se Ukepenuopfü tsü di, puo rüsuo puo thezie, puo geinu nie nei nie nou mvü, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie sü merü di ba baliecie kecü Ukepenuopfü pushü. Thie uko smart morosuokecü, uko rei thie mephrü mela di uko thie coronavirus, COVID-19 thepe hau thie, themia nekete, themia bu kemezhie bakecü, uko themia bu stress nu bakecü hau, uko rei hau penyülieketuo, hau ze keperhiekecü nu, uko rei mephrü mela di hau ze ketikecü nu lhou vo morosuote. Mha kevi le pekrakecü, mha kesuoko negative keleko le petsakecü, negative mhathoko meho petsakecü, rünyü petsatakecü, meho petsa le petsatakecü, mu mha keviko meho pekra, le pekra, rünyü pekrakecü, ketho dieko rünyü pekrakecü, le pekrakecü, nie kepesikeshü kemhie, uko keze di Ketholeshü phrü voketuo se di kepesishü. Teisonhie, kerie Ketholeshü nunu sede di, teisonhie thuthe puo puo di phrü voketuo. Hako phrüshü di Ukepenuopfü kevi kekuoko rei le pekrashü. Ukepenuopfü ngukemezhieko, Ukepenuopfü mhathoko le pekrashü, mha kevi le pekra morosuote. Thie social media mha kevi, puo kevi kekra ba. Derei uko menuo mo liro thie social media hau, uko kenei peteko chü setalie vikecü, uko bu mha kesuoko rübei meho le medo di, sia late shie, sia la vote shie kecü, thedze these si ba morosuo bi zo. Derei sümho uko le thortakecü, u nou keleu bu sünu ba thortakecü, sitse metha u keleu sü u dukhriwayakezha. Mu Satan thie puo do kezhathou, puo strategy kezhathou tse metha, Ukepenuopfü geinu puo nuonuoko u nei bakecü sü, tesü setatuo kecü, sü rügu setatuo kecü, Satan puo strategy puo do kezhathou we sü. Ukepenuopfü puo nuonuoko bu u nei u nou mvü di lhou bakecü puo medo. Puo nuonuoko bu kethezie se puo tsü di lhou bakecü Ukepenuopfü puo medo. Thie Jisu Khrista pelelieketa khe puo thedza hau nguliete. Jisu Khrista siliekemoko, Jisu Khrista peleliekemokoe thie kekhruo hau u kelhou nu ba mo, kiderei leshü ro u nou mezie mu rünyü mo si. U kepele kelhou hau nu mehoshü liro, puotei kro puo nu uko Ukepenuopfü pele bakecü, uko salvation Ukepenuopfü geinu ngukelie hau, Jisu Khrista geinu kemerü ngukelie hau, mu thie uko kijü nu lhou vozhükecü hau, thiethie ze kese bakecüko, hako uko kepeleu mu thie uko kijü nu reality-u uko lhou bakecü hau kekhelie moteya mo kisi. Morei hau keze di kepero di parallel di takecü sünu, hau uko se di lhoukecü hau nu lhoulie motaya mo kisi. Morei thie uko, thie Ukepenuopfü geinu uko kemerü bakecü sü, kelakelie kenei kemerü bakecü sü, thie uko khruohipie uko bu thiethie kelhou hau nu kekhruo ngulieya mo mesi kecü rei uko ketsoshü rei vi. Morei thie Ukepenuopfü pelekecü hau uko chü pevishüya mo mesi. Ukepenuopfü pele bakecü hau u kelhou chü kedishüya mo mesi. Thie kezi chupfükecü, thie puotei hau nu Jisu Khrista geinu u kemerü bakecü sü, uko kelhou kijü nu kelhou hau nu uko khruohishü, uko bu kekhruo ngulie, uko süphrashü ba mo mesi kecü uko sürei uko ketsoshü khe. Themia kekra kelakelie salvation dze leshü liro, salvation kelakelie sü vorketuo dze zo, thiethie kelhou nu hau puotsa ba phi mo ikecü rei leteyakecü themia rei nyi. Derei thie uko Ukepenuopfü pelekecü uko kelakelie kenei ngukelie sü, Jisu Khrista geinu kemerü ngukelie sü, thiethie kelhou nu rei sü, uko sü geinu kekhruo nguliekecü mese tuo zo. Uko sü geinu kekhruo kekuo chatha ngulie di, thie kijü nu lhoukecü tei sü nu rei uko lhou pevishülie vi zo. Uko sü nu Ukepenuopfü zhapu chülie vi. Teicie 1995 cie Britain nu uko survey puo chü, research puo chü. Di themia ketso kevokecü nu, themia mia krau khre, majority-u zo we, themia siata zo rei lhou latuo, u soul-u, u ruopfüu lhou latuo zotuo kecü, puorhi kekreikecü puo nunu situo zotuo kecü pele khre si. Derei vor di kedukeyo puo mia tsa kro uko Jisu Khrista ze di kepelemiako rheila shietuo kecü kepele sü, themia kedukeyo puo rübei gei bakecü ngulie si. Thie uko Ukepenuopfü pelekecü, Jisu Khrista pelekecü hau uko kelhou nu hau reality-u nu puo mhatho chülie morosuo bi zo. Thie uko Jisu Khrista pelekecü hau nu uko kelhou hau ze kevazhü di lhoulie morosuo bi zo. Hau bu thie uko kelhou nu workable, suitable, uko la puotoukecü, morei uko chathapie lhoukecü sü nu chülie morosuo bi zo. Uko hau chükho kekreiwatakecü shie, Jisu Khrista pele di lhoukecü kelakelie dze, mu kijü nu kepele hau hienie chükhowatakecü shie hypocrisy, ketherakecü, kethokemo kepeleu lertatuokecü, uko hau nu menuo di thie u ketso kesa di thie Ukepenuopfü pele bakecü sü, thie u kelhou nu thie thie lhoukecü hau nu u khruohipie Ukepenuopfü zhapu chü, puo die ze nu puo chatha nu lhou ba mo megakecü uko sü rei uko ketso kesashü khe. Thie kelakelie kepele kenei hau kikemhie di, Jisu Khrista geinu ngukelie hau kikemhie kecü rhei puo nunu, thie n khruohishü, n chathashü, n bu kijü nu lhou vorzhü gakecü uko u ketso kesashü khe. Khristamiako kepele, Jisu Khrista geinu ngukelie sü, kijü kesa puo liro, tei kesa puo nu lhoutuo kecü leya liro, Jisu Khrista geinu sü chütsishüwate, mu sü we thie uko Jisu Khrista geinu uko kepele sü, tsilietakecü, puotoulietakecü. Mu Jisu Khrista chütsishüwata liro thie uko kepele sü, uko la reasonable kecü, coherent kecü, keze, kejü parallel di lhoulie vikecü, sü uko kepele sü se di uko kelhou hau nu lhoukecü sü, uko vazhükecü, puo krukecü, Ukepenuopfü zhapumia chü di thie uko kepele sü, khunhie puo dze pie, khunhie puo siedzeu chüpie bawa mo di thie kelhou nu rei lhoulie vikecü uko sü uko penuokote. Kepelemiako la hau surprise puo kemhie di, uko le motopfü bakecü morei Jisu Khrista geinu kepele bakecü sü thie thie kelhou nu uko khruohipie, uko chü kethepfupie, uko bu mha kerü nu rei, kere nu rei, kenei nu rei, thenu kesuo nu rei, kemu shierei, kekhro shierei, penyüpfü volie vikecü, ze di keperhie volie vikecü, thie hau kenei kemerü hau we puotei kekra nu uko le ba motokecü tei nu zo shierei, vor di uko nu chü pemeshüyakecü, uko chü kethepfushüyakecü, uko le moto bakecü nu hau uko surprise shüyakecü, uko Ukepenuopfü geinu kekhruo kekuo hau ngulie ba. Thie uko Ukepenuopfü geinu kekhruo kepele ngulie bakecü hau se di uko thepetei hau nu kikemhie di lhoulie vi ga? Morei thie kikemhie di uko lhou ba shikecü rei uko u ketso kesa lashü khe. N nu kepukeshü kemhie di themia kekra kelakelie salvation sü thishie dze puo zo. Ukepenuopfü vorkecü ze nu sü se vortuo. Hau thie thie kelhou nu present world, thie thie reality hau ze di kekhe mo, thie sü kijüu nu lhou ba zo, u medo chü di u nei di lhouwalie. Kijü nu lhou bakecü kisü, kijü nu zho zerükecü se di uko mezhü chü baya. Derei Ukepenuopfü kinu kevor sü, Ukepenuopfü kinu kevor kelakelie, kekhruo, kemerü sü we thie uko bu kikemhie di lhou morosuo shikecü, uko bu, uko moral guidelines, morei spiritual zo shierei, mental zo shierei, uko emotions nu zo shierei, thie thie keze shie zozü rei chü di kepekro zo nu, kehou chü di kepekrokecü nu, uko bu Ukepenuopfü kinu kekhruo ngulie di sü se di lhoulie vikecü uko nguliete. David puo Ukepenuopfü ki kecha chükecü, kelakelie kenei se vor di a tsüshücie. Give me the joy of salvation. Jisu Khrista geinu ngukelie, kepele kenei sü thie uko rei Ukepenuopfü ki cha khe, Ukepenuopfü bu kelakelie ngulietakecü, kenei sü se di uko tsü di sü bu uko kelhou nu sü bu, uko la kethokecü, uko bu reality-u nu se di lhoulie vikecü, uko nei uko nu mo di lhoulie vikecü, uko rei sü se di u kecha chü khe. Paul we puo süla pushükecü puo Jisu Khrista rheilieketa tuoi, puo rei khunhie puo Jisu Khrista ze di rheilalietuo kecü, sü kemerü kenei sü puo khruohipie, puo bu thie thie lhoukecü sü nu chüse chü di Ukepenuopfü zhapu chütuoyakecü, Corinthianmiako kerieu soru ker die nu puo sü se pushü. Mu uko rei thie khunhie puo Jisu Khrista ze di rheilashietuo kecü, khunhie puo uko rei lashie di puo ze kesetuo kecü, süko bu uko chü kethepfupie, uko kijü nu lhoukecü, uko kelhou hau lhou pevikuopie Ukepenuopfü zhapu chüshü morokesuo, thepfu di lhoushü morokesuo, u nei di u teiko pevolie morokesuo rükra kesashü khe. Rommiako 8:28, uko ciedo uko tsayie phrüshükecü tsü nu uko ngukelie, Ukepenuopfü puo khrieyakezhako, puo mharhü la kiekelieko, puo süko la zo we, kehoupuo chü shierei uko dzevi la phre zokecü, puo mhachü kedishütuokecü puo sü se di pushü. Ukepenuopfü thie rei uko donu mhachü ba zo. Ukepenuopfü thie pandemic thepetei hau nu rei puo mhachü ba zo. Puo uko kelhou nu sü puo mhatho chü ba zo. Derei ketsokecüu tsemetha puo kedipuo chü ba ga? Morei kikemhie kecü mhatho puo nu puo chü ba ga? Puo nuonuoko kelhou nu puo kedipuo chü ba ga? Puo puo nuonuoko la kikemhie kecü puo chü se parshütuo ba, morei kikemhie kecü puo chü vozhü ga kecü, uko hau Ukepenuopfü mharhü, Ukepenuopfü chatha hau uko ketsoshü rei vi. Uko kecha nu hako ngulietuo, Ketholeshü nu Ukepenuopfü ze kepekrokecü nu sü ngulie vi. Thie Ukepenuopfü nuonuoko puo kedalieta kecü kheko Paul pushükecü, süko la zo we uko thie Ukepenuopfü puorhi puotei kere nu zo shierei, Ukepenuopfü uko ze di mhachü di puoteiu chüpie uko dzeviu, uko advantage nu chüshüyakecü. Hau we Ukepenuopfü nuonuoko hau nguliete. Derei Jisu Khrista kediu nu, kedi sü nu lerliekemoko, peleliekemoko-e thie ngu kemezhie kekhruo hau ngulie mo di lhoutuo zo. Di ngu Ukepenuopfü nuonuoko, mu Ukepenuopfü puo nuonuoko gei mhachükecü sü, Ukepenuopfü puo nuonuoko se di mhachükecü, morei puo nuonuoko dzevi la mhachükeshü sü nu, pelekemomiako shierei puo theja sü mhakro puo puorhi kekrei kekrei di ngu lalieyakecü rei uko ngulie vi. Thie uko kelhou nu ketsoshü liro miapuorei thie Ukepenuopfü ba motakecü, morei Ukepenuopfü u khruo ba motakecü pulie kenjü zo. Thie uko sikecü monyü, a Niepuu la zo le, no hiki derei hieko ya hieko rüguo se ba si. Ukepenuopfü theziekecü, Ukepenuopfü kepezie, Ukepenuopfü puotei kere, hazie se vortaliekevi nu shierei uko ya rüguo se bakecü, uko mhale pesie, mhale pedekeshü sie, Ukepenuopfü tse puo theziekecü, uko kelhou nu ba phitaketuo ngulie vi. Paul puo leshü hau thukeshü teiki puo mia bu puo vü, mia bu kecie khapie puo pekhriwatuo di puo pe. Puo kedie chü, puo hakemhie di kemezhiekecü, mha kekrei kekreikecü kekra ze kese vo. Derei Ukepenuopfü puo kelhou nu mhachükecü, puo kemezhiekecüko, puo kedie chükecüko, mia puo pechü penyükecüko, mia puo dukhriwatuo di doni chükecü hako perüpie, puorhi kekrei kekreikecü nu se vor, puo se vorkeshü teiki, uko ngukelie thie Paul geinu Ketholeshü mha kekra thu se parkecü, theology kekra parkecü, mu thie Paul leshü thushükecü hako ba motatuo kecü sie thieko Jisu Khrista siashü rheila siekecü siedze dieko morei theology, Ukepenuopfü mu puo themia ze kepekrokecü hako mha kekra thieko ngulie motalie vi. Hako Paul geinu vorkecü, Paul Ukepenuopfü puo se di mhachüshü di uko bu theja ngukelie, Ukepenuopfü ze keperokecü mhasi nyikelie hako uko Paul kelhou geinu ngulie. Ukepenuopfü puo nuonuoko gei mhachükecü, morei puotei puo situationko nu, thakie puo pandemic hau nu, thepe tei hau nu Ukepenuopfü mhachükecü, puo individual mia puopuo kecü kelhou gei rei Ukepenuopfü puo mhatho-u chüya. Mu Paul gei individual mhatho puo chüpie kijüu khekeshü, kijüu bu kemeviu ngukelie kemhie Ukepenuopfü thie n kelhou nu mu a kelhou nu Ukepenuopfü puo mhatho-u chü ba zotuo, chüshü zotuo, chü ba zotuo. Mu Ukepenuopfü puotei kro puo nu puo mechü universal, puo ultimate goal, puo mhicieu tsemetha universal. Kijü kemeyau bo di Ukepenuopfü puo mhatho-u rei chü se parya. Mu thie uko pandemic hau mehoshü liro, Ukepenuopfü themia kiepie puo gei chü la bakecü, themia kiepie puo zie meho la bakecü, themia bu thie, themia kaha kerhei theshü hayo petewata tsemetha kerheiro kelhou ba mokecü. Kaha kerhei theshü hayo geinu kelhou puo rhei bakecü, guvü bakecü, khepfü bakecü. Mu hayo we puo kere bakecü, Ukepenuopfü sa mo liro chülie kenjükecü, sü thapie themia kelhou gei chüshü bakecü, sü khapie themia pekieshü bakecü. Mu themia bu a Niepuu no mo liro chülie kenjülie ha. Kepenuopfü kirapuo ba ga kecü, Kepenuopfü kiu ga kecü, ketho Kepenuopfü kiu ga kecü, themia bu pfhükecü, sü Ukepenuopfü puo universal, puo mhicieu, kijüu pete la mhachü bakecü, uko sikecü puo ngulie vi. Ukepenuopfü rüvo bata mo, Ukepenuopfü melo bata mo, puo uko meho ba zo, uko tsopfhüko si ba zo, puo uko ngumezhie ba zo. David, Tsaliko 37:25 nu puo pushükecü, a nhicumia chü di lhou, a cie we phichüte. Derei a hi vorkecü hau nu, kemiathomiako miapuorei kemezhietakecü, Ukepenuopfü kemiathomiako khawakecü a ngu mo. Morei kemiathomiako nuonuo khrütsü tuotakecü a ngushü mo zo kecü puo se di Ukepenuopfü puo nuonuoko kelhou gei mhachü voryakecü sü dze pushü. Tsaliko 119:67 mu 71. Tsaliko 119:67 mu 71. Tsaliko leshü thukeshüu-e puo pukecü, kepechü a ki vorkecü mhodzü, a Ukepenuopfü ze kepecie tuote. Kepechü a ki vorkecü mhodzü, a yo tuote. A thuo a medo chü di lhou tuote. 71 nu, a kepechü ngukelie a la kevi puo la zo. Kekreilamonyü a kepechü hau ngukelie teiki, a Ukepenuopfü medo nu vorte, Ukepenuopfü medo rüsa vorte. Kepechü hau ngukelie ki puo chü kerünuopie Ukepenuopfü tsüshütakecü, puo Ukepenuopfü die ze nu vortakecü, mu puo Ukepenuopfü zhoko, Ukepenuopfü mharhüko, Ukepenuopfü kelhou themia, kelhou zho se di themia pethashükecü, u kemesa kelhou zho süko nu, puo süko nu vorlietakecü ngulie. Ukepenuopfü tsopfhüko chüpie David kelhou gei, no a die ze motakecü la a n bu haishütuo i zo monyü. Morei thie Ukepenuopfü a siro thepe hau khapie a themiako bu kemezhie seshütuo i zo monyü. Derei thie mha kere parkecü teiki, morei thepe hau parkecü tei hau nu, uko, thepe hau Jisu Khrista peleyakezhamiako, Ukepenuopfü peleyakezhamiako. Thie uko, u nou kehoukeruo chü, u dzüzi batakecü monyü. Ukepenuopfü kedipuo chü ba shi zo meho lashü liro, puo themiako teshüpie, puo tei kere hau chü kedipie Ukepenuopfü, puo zayie chülie bakecü, puo themiako, puo nuonuoko teshüpie, puo phi nu vorkecü, puo mhodzü nu vorkecü, uko a kelhou nu shierei, a thuo rei a kelhou mehoshü, no n kelhou mehoshü liro, thepe hau vorkelie ze nu uko Ukepenuopfü pfhü pekratakecü, Ukepenuopfü rükra pekratakecü, Ukepenuopfü mengukuotakecü, Ukepenuopfü thejako, puo kethezie uko kelhou gei, puo rükrakuotakecü, puo la mo liro, puo uko rüguo se bakecü la mokecü shie, chülie kenjükecü, hako rükra pekrakuotakecü. Uko kelhou gei rei ngulie vi mu thie hakemhie di universal, kijü peteu nu mehoshü zorei, themia haikecü puo nu mele vorshükecü uko süko ngu pekralie vi. Historian mia pukecü First World War teiki themiako kesia ngu pekrathorta. Kesia ngu di kesiako la u dzüzi thortakecü, themia mhale vo di themia kelhou kiderei puo ma re shikecü, mu kesia kedipuo mu hakecü hako themia le pekrata si. Themia hako nu le pekra di themia u kelhou khapie Ukepenuopfü tsükecü, Kepenuopfü pfhükecü krakuo parta si. Themiako kesia ngushü di mizhie dze rei lekecü, di kijü nu mha kere, u dzü kezi hazie ba sa mote nhie, mizhie rei hazie salie lho nhie kecü, mizhie dze rei le di Ukepenuopfü pfhü, kelhou hau puo ma kereko rei le pekrata si. Thie uko, Ukepenuopfü nuonuoko, COVID-19 thepe hau uko kelhou teshüpie, themia kelhou hau, Ukepenuopfü sa mo liro, dzü mu rünuo se chükecü hau puo ma ba molie hakecü, morei puo puo thuo puo geinu puo teshüpfü, puo thuo puo chü, puo kerhei se puo vie chü balieketuo, Ukepenuopfü geinu mo liro puo kere balie hakecü themia kelhou nu sü ngu pekra vor ze. A kecha mu a kemerü sü, kediu David kemhie di uko rei thie, thepe hau vor kemo teiki we, a Kepenuopfü ze kepecie phituote ru. Thepe hau vorkecü latsa kemezhie derei a la vikuote, a Jisu Khrista kekhrie ngu kemezhie nu krakuote. Ukepenuopfü kekhrie sü pfhü pekrakuote. Puo zho puo rüliko le medo pekrakuote, süko mengu pekrakuote kecü uko kelhou gei rei vorlietuo mo kisi. Thie uko kelhou nu mehoshü liro, Ukepenuopfü ketsi kevi uko kelhou gei chü. Puo kedietho kemiatho uko kelhou gei chüpfü ba. Ukepenuopfü thiethie va se uko tsü. Keshürho keshürhei se uko tsü. Kemetsa kemekhro theja kevi pete se uko tsü. Uko bu, uko nu rü, uko nei di lhou. Derei Ukepenuopfü theja ngukelie hako lepie Ukepenuopfü thezielie monyü, Ukepenuopfü theja ngukelie hako se di, teigei dze lepie uko neikuo, kijü nu zorei Ukepenuopfü theja hai liro, teigei kiderei u neituo shi. Puo khunhie puo uko bu sitsilietuo, mhodzü puo ze kesetuo di pushükecü sü kiderei u neikuotuo shikecü, süko le pekra monyü, kijü le pekrakecü. Uko nu khrü retakecü, themia puo nu khrü reta di, Ukepenuopfü za kimeta kecü, u thuo chülie vi kecü, u thuo u ya rüguolie vi kecü, se di uko, uko Kepenuopfü chiekecü, Kepenuopfü pesü pemvükecü, teipuo nu vorkecü uko sü, kijü mehoshü liro, uko sü ngulie vi. Ukepenuopfü ketsi keviko, Ukepenuopfü se di uko bu uko nei da di uko nei di lhou batuo di khakeshü, chükeshü hako se di, Ukepenuopfü mhodzü nu rünuo vorkecü monyü, kemiakotakecü, kerüzhatakecü, Niepuu sa mo di lhoulie vitakecü, Niepuu pesü pemvü di lhoutakecü, uko hako ngulie vi. Thie hai zhükecü teipuo nu, kijü hai vozhükecü teipuo nu, thie thepe haikecü puo, themia u nei, u thuo u medo chü di, kijü zhorüli nu lhou vozhükecü teipuo nu, thepeu ler di themia kelhou nu, themia kenei pete chü setakecü, themia kemerü u thuo u gei tuokecü pete chü setakecü, haikecü teipuo nu, Ukepenuopfü themia mhi teshü la pie, nieko a gei vorlie mo liro, a geinu zo mo liro, cha kekrei ba mo, a geinu zo mo liro, kemerü kekrei ba mo kecü, themia teshü la pie, puo gei chüshükecü, uko thie hau ngulie vi. Uko thie Ukepenuopfü u kelhou gei kedipuo chü ba shikecü, hako meho menuoshü, le menuoshü, Ukepenuopfü puo mharhüko rükra kesashü, lekeshü sie thie, uko thie kemezhie di lhouzhükecü tei hau nu, uko thekrü chü di lhouzhükecü hau nu, u dzü kezi chü di lhouzhükecü hau nu, uko thekrü chü zo shierei, u kemerü nyi di thekrü chü batatuo. U dzüzi u cha mezhie chakhrie, u kemerü nyi di Ukepenuopfü thezie batatuo. U süsü chakhrie, u kijü nu dze lepie, u mho pielie mo chakhrie, Ukepenuopfü geinu, u kemerü nyi di thie thepe hau bu, uko dzü va pezi, thie themia kesorho shürhei, dze lepie, uko nu themo chü bakecü, kethemo chü bakecü tei hau nu, Ukepenuopfü kekhrie hau, uko chü kethepfu, uko chüpie, uko bu, uko thepfu di thie hau ze keperhielie vikecü, huoniehuo khruohilie vikecü, huoniehuo chathalie vikecü, uko kekhro hako ngulietuo. Jisu Khrista gei uko kemerü, salvation, uko kelakelie, ngukelie hau. Jisu Khrista gei ngukelie hau thie vorketuo siedze puo dze rübei zo mo di, thie thepetei hau nu uko khruohishülie vituo zo. Thie thepetei hau nu uko chathashü batuo zo. Thepetei hau nu uko ze di, uko bu Ukepenuopfü mharhü puo nu la parlie vikecü sü batuo zo. U dzüzita hie khe, u cha mezhieta hie khe, u süsüta hie khe, Jisu pushükecü kemhie di u neilie khe. Kepelemiako thie Ukepenuopfü thezieshü di u neilie khe. Huoniehuo nu va pemvü khe, huoniehuo chü kethepfu ba khe. Ukepenuopfü uko khawa mo, puo uko kelhou gei mhachü ba zo. Jisu Khrista za kiekelie khekoe, Jisu Khrista pelelieketa khekoe, Ukepenuopfü puotei kere, puotei kemichie teiko rei pete chü kedi la pie, puo nuonuoko dze vi, puo nuonuoko la mha kezha chü lashüyakecü rükra di Ukepenuopfü thezie ba khe. Kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu. Hieko mharhüko, medoko, sitsi sitsolie kenjü. No hieko khruohishücie, hieko chü kethepfushücie. Thie kijü u dzüzi, kijü u süsü bate. Thie Niepuu nuonuoko rüpie rülopfü bate. No hieko khruohishü, hieko ngumezhie lashücie. Thie kijü Niepuu kezi hau bu hieko zepfü bata mo di, hieko bu Jisu Khrista kezieu se di, kijü va pezielie vikecü kekhro kekuo khashücie. Hieko Niepuu, hieko nu chü pemvüshücie. Hieko bu hieko dzüzi di hieko teisozhako pevowa hiecie. Kekreilamonyü Niepuu, no nuonuoko la, n kepelemiako la we Niepuu, no uko dzevi la chüshütuo kecü. No Niepuu mharhü hau hieko bu rei silie di, kethezie pie n tsü di, mharhü mhatho hau nu hieko bu n ze di, kituo volie kevi, no kekhro kekuo theja khashücie. Thie themia huo dzüzi u cha mezhie ba me, themia huo süsü bate me, no süko rei chü kethepfushücie. Hieko bu hieko kepele krotho hau nu, hieko mitu hau nu Niepuu, huoniehuo va pezie, huoniehuo va perhi, huoniehuo nu chü pemvü balie kevi, sidi keze n za pu chü balieketuo no kekhro kekuo theja rei khashücie. Hieko kelhou, hieko mhathoko, hieko teisozhako khapie n dzie nu n peleshü di, kelakelie Jisu Khrista za nu Puu Jihova n ki kekhro kekuo